Malkɔn, malkɔn. Bia kɛ mal kä North America Sabbath School lesson in lat kɛ in walɛ. Walɛ mɛmɛ bi kɔn ruac kɛ cäŋ kɛ duel gɔrɛ cäŋ lɔŋä. Kɔ la ciök in wäl kɛɛliɛn kɛ jɛn Sabbath School pay bänänä. Bia kɛ mal in diaal ca yi ciöl kɔ ban bi nyuak kɛ riet Kuɔth. Ɛn ram ruac, ɛn dämanun dɔ̱ Paul Gour Gier. Ca kam baŋ ti wal kɛ bä Sabbath School ba present. Kä kɔn diaal kɔn tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin liŋ a Thok Nath. Mɛn ram mɛ mɔ. Ruac in mi kɔ ruac thin walɛ Sabbath School ciök in ban liɛny walɛ, bɛy nath kɛ Kuoth Nhial piny. Kɛnɛ laŋ Moses kɛ kui̱ nath. Ruac in mi bi jek ca gɔr kä Wuth gan Israel ciök 32. Kɛnɛ bɛn kɛ diaal. Wun ɔ banɛ kuɛn mi mor tɛk. Mi mor tɛk Wuth gan Israel ciök 32. Bɛth 31 kɛnɛ 32. Ba kuɛn guamɛ kɛ Thok Nath. A kanɛ ni kuɛn canɛ pal. Ci lɔc kɛ tɛk Kuoth puɔr kɛ ŋi̱i̱c ni kɛ nhök du mɛn dɔrar. Ci diɛl kɛ nɛ kun wal guar rɛy duar mi cikɛ ji̱ ba̱ny piny. Cu lɔcdu kac kɛ kɛ. Kɛ ca rɔ ri duer diɛn. Cu jaŋdu ni Muthɛ kuany kɛ bɛ te kuac luaac kɛ bɛ yi thiec buɔ̱n mɛn dɔrar. Te kɛɛl gua̱a̱r kɛ kɔn kɔn i̱ diaal a ti ku te dian te ci tuɔɔk ni dan tuɔɔk rɛy dan tɛmɛ. Bikɛ moc kɛ riet dueer mi thuɔk. Bi lɔcdu kɔc kɛ kɔ gua̱a̱r pɛl dueer kɔ kɛ kɔ kɔn ji̱ dueer. Lɔŋ ni bo̱th kɔn i̱ ciaŋ moc kɛ yiet mi kɛ ku bakɛ ruac ni ku liŋ bikɛ cop lɔc ni kɔ. Ci ni dueer mi dueer dan bi nyɔk. Lɔŋ ni bo̱th kɔ cu ji̱th kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Gua, jɛn Sabbath School wal ruac kɔn thin ni ruac kɔn kɛ kui̱ bɛnyɛ nath Kuoth Nhial piny kɛnɛ laŋ Moses kɛ kui̱ nath. Ca gɔr thun li̱n ni apostasy and intercession. Apostasy and intercession. Canɛ jɛ mɛn kuɛn in ciök in mi mor tɛk. Wuth gan Israel ciök 32, bɛth 36 kɛn 37. Wuth cio̱kä 32. Yep. Wuth cio̱kä 32, bɛth 36 kɛn 37. Ti ruac mi ci Kuoth lat kɛn Moses. Actually, bɛth 31 kɛn bɛth 32. Ciök 32, bɛth 31 kɛn 32. Jɛn nɛ cu Moses cu loc kä Kuoth Nhial. Cu jɛ wä jiök i̱ guicɛ. Kɛn ni ti̱ti̱ cikɛ ji̱ lät kä ti jiäk. Ca rɔ ta̱th Kuoth dääpɛ mi palkɛ. Kɛn täämɛ mi lot rɔ ɛnɛ latdä mi kɛ jɛ kɛ ji̱ ni kɛ ruacdu pälɛ kɛ dueerkiɛn. Kä mi ci lɔcdu bi luɔc piny kɛ kui̱ dueerkiɛn laŋ ni ji̱ kɛn ni ciötdä raar rɛy warɛgak, rɛy warɛgak min ci gɔ̱r. A jɛn riet ɛmɛ jɛn la mi mor tɛkdan kuan jɛ ti bi wi̱c. Muthɛ ji̱ jiök nɛ dee nɛ ti ni ci kɛn dueer ci kɛn ruath dääp kɛ pal. Ɛn täämɛ cikɛ ji̱ duer pälɛ kɛ kɛ kä mi ci lɔcdu ben kɛ gak. A jɛn wee nɛ kɛn ni ciötdä raar rɛy warɛgak kä tɛkɛ du. Kɛ kui̱diɛn bikɛ pälɛ kɛ jɛ ruac jɛn bi kɔn kuɛn ɛn täämɛ. So mɛn lat kɔn thin täämɛ wunɛ nɛ kä cäŋ lɔŋä, kä cäŋ lɔŋä kä cäŋ däär. Mɛn ca lat guamɛ ca wunɛ nɛ nath ala mi ci kɔn gɔɔy Kuɔth. Tin cɛ la̱t mi ci kɔn kɛ pa̱r wec. Ala ci kɔn kɛ pa̱r wec, ci kɔn kɛ pa̱r wec. Gɔy Kuɔth tin cɛ la̱t kä kɔn. Tin cɛ la̱t kä kɔn mi ci kɔn kɛ pa̱r wec. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ la naath nööŋ mi cɔal kɛ thil ŋäthkä. La ci lɔc naath ɛ tɛth kɛ min la̱t Kuoth ɛn täämɛ. Nɛmɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk kä gat Israel. Gat Israel kɛ kɔr kä mi ci Moses wä wi̱i̱ pa̱m kɛ wä ŋut Kuɔth wee kɛ go̱r. Wa ka̱m ŋut kɛnɛ wee mi thɛk kɛ kui̱ ji̱ Israel kɛnɛ kui̱dɛ. Kɛ wee bi Kuoth Nhial bɛ ma rɔc lat kɛ kɛ. Ci na lɔ wä kɛ imagination, ci na lɔ wä kɛ wä nɛnɛ car na kɛ lo̱ckiɛn nɛnɛ. A Kuoth ni cɛ ti thin. A Kuoth ni cɛ ti thin. Kɛ wee kɛn lɔc tin tɛth kɛ mi ca lat kɛ kɛ. Wee ca kɛ jiɛth yiër bäp dit. Ala bar gudä. Ca kɛ rɛt kɛ. Ca kɛ kɛn tɛt kɛ pɛr wee kɛ ɣɔn ti bɔm bɔm. Ca kɛ mi̱eth kɛ mana. Ca kɛ moc kɛ pi̱w dee duaar. Tɔ̱tɔ̱ni ci lɔcdiɛn tɛth kɛ kɛ. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi ci Kuoth ɛ la̱t. Ɛn täämɛ ci lɔcdiɛn bi tɛth kɛ min lät Kuoth ɛ kɛ kɛ. Ɛn ɣöö wä Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ kui̱diɛn kän kɛn ŋa̱c. Ɛn ɣöö wä Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m kɛ ɣöö bak wä nööŋ ŋut Kuɔth cɛn gɔw tɛ̈r yal kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ mi cieŋ kɛ kɛ bi tëkdiɛn mi cu gɔaa. Ca rɔ bi lɛ näk, ca rɔ bi lɛ la̱t ɛ jiäk, ca rɔ bi lɛ cieŋ ala kuany. Gua̱n thiek wi̱cdu bi cu cieŋ ɛ gɔaa kɛ mal. Ci kɛn jɛ gɛ mi gɔaa kui̱diɛn kɛ kui̱ mɔ cikɛ yo̱ lok. Ci Baibol cɔl cikɛ märmär. Cikɛ märmär. So thil tɛth kä luaac kɛ min ci Kuoth la̱t kä kɔn la kɔn nööŋ lok. La kɔn lok kɛ rɛydan, ala la kɔn min ci Kuoth la̱t nhiamdan, la kɔn a ba̱a̱y. Wac mɛ kuac wal kɛ jɛn bi kɔn lat ɔn. Ŋu la tuɔɔk mi ci kɔn Kuoth, mi ci kɔn lat a luaac rɛy lo̱cni kɔn, la kɔn tekɛ kuth kɔ̱kiɛn? Te lo̱cni kɔn ti lɔ kɔn ka pal. Okay. Tɛmɛ guɔmɛ canɛ jɛ min canɛ dit canɛ min kuɛn. Dit ciɛ wä 100. Dit ciɛ wä 100. Goro banɛ tiaŋ ti tiaŋ kuɛn ku bran ku kuɛn jɛn. Dit ciɛ wä 100. Dit ciɛ wä 106. Ku la bɛth 13. Kɛn bɛth 21 wä kɛ 23. Dit ciɛ wä 106, bɛth 13. Bi yor bi wä kä bɛth 21 kɛ 23. Te ruac mi ca lat gua̱a̱mɛ ni ɛ David. David ruac mɛ lat jɛ la lär ni ji̱ Israel. Unu ni kɔn pa̱ny kɔn. A kɔn ci dui̱r nyɔk kɛ duer mi ci duer kɔn dɔk ni kɔn iwal. Mi cikɛ Kuoth päl, cikɛ ko̱ tɛn Kuoth mi jiɛɛk. Cok 106, bɛth 13. Psalm 106, verse 13, and then jump to verse 21 and 23. Verse 13, can yɛ min kuɛn. Bɛth in 13 din. Dundi ɣöö cukɛ la̱t kɛ päl. Cukɛ la̱t kɛ päl ruëëc kɛ pɛ̈th. Kä ken kɛ lueekdɛ lip lɛ lip. Kä cukɛ mi̱eth go̱r dee duaar. Cukɛ Kuoth ɣɔn dee duaar. Canɛ jɛ bɛl wanɛ kä bɛth 21, 23. Cukɛ Kuoth in la luäk tiɛn päl ruëëc. Jɛ ram mi lɛ ti bäm buɔ̱m ki Ijip. Lɛ ti ga̱a̱c kɛ naath mun Ɛm. Kɛn lɛ tin bum ti ca la̱t bar in tith. Kɛ kui̱ mɔ cuɛ lat in ɣöö bɛ kɛ däk. Kä cu ja̱ŋ ni Moses ben cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Kä ɣöö bɛ ŋɛɛny Kuɔth ben jakä kɔc kä ɣöö bɛ kɛ däk. Ruac mɛ jɛ ruac lat kɔn ɛn täämɛ. Ala thil tɛth kä luaac. David lat in wun ɛn nɛ kɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɔn mëëdan. Cikɛ diɛɛl a jiɛk kɛ Kuoth. Cikɛ thil kɔc luaac, tɛth luaac kɛ Kuoth. Cikɛ Kuoth gɔny kɛ kac. Ci Kuoth te buɔ̱m buɔ̱m lat. Ci Kuoth kɛ luäk. Kuoth kɛ mi̱eth. Buɔy kɛn Kuoth ni thi̱n. Ku David lɛ jiökni Israel kɔn ni yɛn pa̱nykun, kɔn ci duer mi ci duer mi kɔn ci nyɔk. La waŋ lɔc Kuɔth ni ŋɔn mɔ, waŋ lɔc Kuɔth wä di̱t i̱ ɣöö la yɛ cua pɛlɛ ta̱a̱ cär kä dun. A jɛn waŋ lɔc Kuɔth jɛn ca cɔl bi kɔn wä jɛ kä jiök kä ni̱n an nhiam. Ca cɔl nɛ ni waŋ lɔc cuŋkä. La Kuoth la na pɛlɛ. Ci pɛl mi bɛ ŋuɔt bä cɛ na tit. Ɛ pɛl mi la ran pɛl lɔcdɛ kä ruaadɛ. Bi raan cu cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ na kɛ ba buɔ̱m kɛ ɣöö jɛn ɛ nhök. Jɛn ɛ mɔnɛ. But ci Moses ɛn täämɛ cɛ interfere. Ci Moses cɛ interfere, cɛ Kuoth, cɛ waŋ lɔc Kuɔth cɛ luɔc piny. Cɛ kɔc lɔc Kuɔth cɛ luɔc piny kɛ laŋ. Jɛn kɔal cɔl lɔ laŋ, laŋ Moses kɛ kui̱ nath. Tɛk wa tëëk history mi bi kɔn kuɛn, ala wa tëë mi la tuɔɔk ɛlɛn ci wa ci jɛn cɛ lɛn. Tëë ni dee cɔl mixed group. Mixed group mɔ kɛ ni ti ca rɔ mat kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Kɛ ni tɔ pa̱nykiɛn thilɛ kɛ ŋa̱th. Mi ci rɔ mat kɛ ji̱ Kuɔth, lɛ kɛn ciaŋ Kuɔth kä lɛ kɛn a yɛr. Lɛ kɛn thil ŋäthkä, lɛ kɛn a nööŋ, lɛ kɛn a luɔk, lɛ kɛn a bɛl. Mi tɛn a rɛy Kuothkä, tɛn a rɛy ŋäthä, mi tɛn a rɛy riɛŋni kɛ kui̱ Kuɔth, lɛ kɛn a bɛl. La rik tɛn bek kɛ kui̱ Kuɔth lɛ kɛn ka guic kɛ la negative. Kɛn ka guic kɛ la ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. So kui̱ mɔ bikɛ cu bɛl ni tɔni wa cikɛ rɔ bap kɛ na mi jiɛ na kɛ Egypt. Cikɛ kuɛni kɛ na kɛɛl gat kiɛn kɛn ci ben dit. Kɛn ca Kuoth ben gɔny tɛn. Kɛn ci Muthɛ dɔɔr ɛn mi Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m, ci kɛn lar ni Muthɛ cɛ dee tëk guam mɔnɛ. Imagine tɛ ji̱n mi ŋɛth Kuoth kä ŋi̱i̱c jɛ ci ran Kuoth wä rɛy pa̱a̱m kä Kuoth cɔɔl mɔnɛ. Di cu ŋɛth Kuoth kɛ wä jɛn tëk, ram mɔ bɛ tëk la thuɔk. But mi thil i̱ ŋa̱th, ci dee ŋa̱th di ŋa̱th nɔnɛ ni ci Kuoth näk kɛ nɔnɛ ni ci li̱w. So kɛ ni tɔn pa̱ny kɛn gaat kiɛn cikɛ ben kɛ thil ŋa̱th, kä cikɛ lo̱c ni kä Kuoth i̱ wal jɛn, cukɛ Aaron cu jiɔn ni tɛn ni, cikɛ Aaron cu kɛ tɛn ni ruat dap kɔn wä jek. Tɛmɛ dee kɔn naŋ thin la testimony i̱ wuni ni jiɛk raan kä kɛn kɔc lɔc Kuɔth. I̱ wuni ni ala jiɛk raan kä kɛn kɔc lɔc Kuɔth. Tekɛ dɛr ɛ wä Kuoth ŋot ɛ kɔc lɔc. Cäŋ ni mɛ jiɛk kɔn ni wä Kuoth go̱o̱r ɛ ban rɔ ri dueer kɛ dan dueer ran ŋun tɛmɛ dueer ran ɛ thil lɛr ɛ tɛth ɛ luac kɛ tëë ni Kuoth lät kä kɔn. Kɛ ɣöö banɛ jɛ kul la tɛth lɔaac ɛ tɛm mi kul ŋu tɛth lɔcdan kä jɛ. Kä banɛ jɛ luɔth kɛ ɣöö luth bee kä tɛth lɔaac. Mi ci lɔcdu tɛth kɛ raan ciɛ dee luɔth. So mi tɛth lɔcdu kɛ Kuoth Nhial kɛ tin cɛ lɛt kä ji̱ rɛy tɛk kä duun guamɛ mɛni tëk in dɔ̱raar, Kuoth Nhial bi riet bi luɔth kä ci riet ci bi la bay. Bɛ cu tɛth lɔcdu ni ciaŋ. Jɛn i̱ ci ji̱th wɛl dui̱rän mɛ kä jɛn in dee kɔn dui̱rän tämɛ. Tɛth Sabbath School lɛt ni kɔn pɛny kɔn. Banɛ Kuoth Nhial banɛ jɛ la̱t tɛth lɔaac kɛ tin jɛ la̱t kä kɔn. Therefore ci kɔr bä lɛ moc Kuoth dɔ̱diɛn. Bɛ cu ti lɔcdan la Kuoth tɛth lɔcdan. A nyɔk banɛ rɔ tit kɛ ni tin ca rɔ mat kɛ Christian ni. Ram mi ci rɔ mat kɛ Christian daa ji̱n kä ruadu. Kɛ puɔ̱ny ran kä ruak gɛmɛ kɛ Kuoth. Daa ram mi gua̱n thiek kä du mi pal Kuoth nɛy nɛy. Daa ram mi gua̱n maar kä du daa nyimɔɔr daa gua̱n thiek kä du. So therefore bro tit kɛ nɛy tɔn nɛy ti ci Kuoth pal kɛ lɔcdiɛn kɛ liw. Bro tit kɛ pal kɛ kui̱diɛn kɛ pal kɛ kui̱du. Kɛ ca yibɛ mɛ a dubi jiɛ. Guamɛni kä Sunday kä cäŋ in kɛ lin. Ca wee pɛn bo̱th Aaron. Aaron ŋäc kɔn ca kam ci buth jɛ ba̱ny na ɣöö ni ji̱n puɔ̱nydu bi te rin dɛm. Bi na bikɛ lɔ tit. A wakä diet Kuɔth kɛ yuk Kuɔth i̱ cal wi̱i̱ pa̱m wa ŋut Kuɔth wakä lor kä wa ruac kɔn Kuɔth. But mi ci Aaron duɔth ca wi̱dɛ lɔ nyuɔn na. Guɔmɛ mi lat kɛ ni Aaron ca jiöt ni tɛth ni Kuoth kɛ Muthɛ cɛ bilɛ ben ni tɛth ni Kuoth ni buth ki Egypt tɛth ni Kuoth ruath ruath dap. Ɛ kɛn ɛ lar ni niw mɛ kualɛ cɔl ni ci kuäärɛ cɛ pɛn bo̱th kädɛ cɛ pɛn. I̱ kɛn ɛ na jiök niw ni mi ci jɛn ɛn go̱r Kuoth. Kuoth Nhial lo̱k ɣöö ba lɛl dee ba Kuoth dee diɛn ba pal ki Kuoth mi ci ruac. A jɛn ɛmɛ ni cɔal kɛ ni pɛn bo̱th Aaron. Ku ala tin jiäk tin go̱o̱r lɔc ran kɛ, tin jiäk tin go̱o̱r lɔc ran kɛ. Ŋäc yɛn Aaron kä movie mɛ dan, movie mɛ ca lɛ Ten Commandment. The Ten Commandment ca nyuth la ni ciɛ kɔn dee lo̱k kɛ nhiam kɛn ɛ kɔn lo̱k kɛ nhiam ma dan ɛ kac. Kɛn ɛ kɔn dee lo̱k kɛ nhiam ciɛ nhɔk. Ala wä ciɛ nhɔk ala wä ni ciɛ nhɔk ni kɛ nhiam ɛ cuɛ na jiök Kuoth dun jɛ ni na kä cuɛ nhɔk ni tɛth Kuoth. Nɔm puɔ̱ny ni ca cɔl ni ciɛ leadership di ciɛ pɛn wä leadership Kuoth. Mi ca na go̱l kä ji̱n kuäär lɔ Kuɔth kiɛ ji̱n kuäär program kä kiɛ ji̱n kuäär mi bo̱th na. Mi ca na go̱l kä kɛ ciaŋ mi kuac kɛ Kuoth bi na dhil jiök ni ɣöö ɛ ci ma wä ni bi go̱r ɣöö bi na win bi na dhil jiök ni mi cɛ rɔ lot. Jɛn in go̱r kɛ bi tuɔk rɛy cär kɔn nam kɛ ɣöö gua̱th in go̱r an ni rɔɔdɛ. Ala ci rɔ bi mat kä buɔ̱n i̱ kɛ ɣöö ni i̱ bi kulɛ gɔaa man rɔ kä buɔ̱n ko ruac kɛn kɛ min ci Jehova jɛ lar ki Kuoth. Okay. Jɛn ala ɛn pal kuny baŋ mɛ bi kɔn jek ca lat. Ɛ ɣöö ni cikɛ Kuoth Nhial ci kɛn ɛ ba̱ny piny cikɛ rɔɔp ta̱th Kuoth mi bul. Ɛ Kuoth cal i̱ bul gɔɔdɛ ni. Ɛ Kuoth thaak ala jɛn ɛ one of the god of Egypt. Jɛn thaak ɛmɔn puɔ̱ny ni la ja lam kɛ story contact. La ja lam kɛ thaak ɛmɔn ni la ja lam kɛ ba Kuoth in cal Raa. Ki cäŋ kɛ Raa kɛ thok wal kɛ thok Egypt wal cal cäŋ. Ɛ cieŋ pal kɛn cieŋ mi dan la pɛr wec la cual kɛ Raa. So ɛn Kuoth cual Raa ba lam puɔ̱ny thaak yɛ min la kɔn kuth kɔn Nuer la kɔn ka lam puɔ̱ny thaak la Kuoth mi la tëë puɔ̱ny thaak wa la thɛk cua la cua cieŋ puɔ̱ny thaak la cua thɛk cɛ yieyikä. Nɔmɔ puɔ̱ny la jɛn iŋäth kɛn jɛn ica com Aaron jɛn tɛth thɛk dɛpkä ba Kuoth mi ba lam thin mɛ na both. But ci Kuoth jal lar ni nath la kɛn ŋɛn kuth ti lät kɛn kɛ tetkiɛn. La kɛn ŋɛn kuth ti lät kɛn kɛ tetkiɛn mi ji̱n kuɛn ni Dit. Dit cio̱k 115. Ti ruac mi ci David lat guɔm kɛ kui̱ kuth ni ciɛn baaŋ. Dit cio̱k 115 bɛth 4 wä kä 8. Jɛn ni nɛ ɛ jɛn ni kä kuthkiɛn ɛ ciek in bor kɛnɛ daap tin la lat tin ran. Tekɛ thuk kä cikɛ ruac kä tekɛ nyin kä cikɛ nɛn. Tekɛ kɛ ji̱th kä cikɛ liŋ kä tekɛ wum kä cikɛ ŋuac. Tekɛ tet kä cikɛ ŋɔak kɛp, tekɛ kɛ ciök kä cikɛ jal kä thilɛ jɔw rolikiɛn. Kä ni tin lat kɛ kɛ päär kɛn kɛ kɛ amɛn ni tin ŋath kɛ kɛ. Alan ta̱a̱ imagine di buk dɔt yit mi jɛ kä Psalm 135 verse 15 wä kä 18. Di Isaiah ciökä 44 bɛth 9. Oh well, di kuɛn la ma la David gua la David wä ni ɛn Kuoth ɛn pal Kuoth ni jiäk ni tin ta̱a̱ kɛ ni kɛ baŋ. Kuoth jiäk ɛn Kuoth ɛn dan la jɔp kɛ dɔɔr. Thilɛ luɔt kɛ jɛn cɛ ruac. Ti thok ɛ puc ca tɛth kɛ ta̱a̱ ran a la ran tɛth ni rɔɔd ta̱a̱ mi ci kɛ image dɛ. Tɛth rɔɔd mi ci image but ŋuɔ mɛn ca wä mi ci kɛ la tɛth image ran daŋ dɛ la ŋuɛn but ta ci kɛ wä tɛth image lɛ. La ci kɛ Kuoth Nhial ci kɛn nuŋ ni piny ci kɛn piny pa̱a̱r kɛ ley. Mɛ mɔ jɛn iwaŋ lɔc Kuɔth lɔŋ. Kä Kuoth thilɛ mi pɛr kɛ jɛ, thilɛ mi pɛr kɛ jɛ. Puɔrä cäŋ nhial ca gɔr kä nyak lɛ kä yuth gan Israel ciök jɛ nda̱r rɔw bɛ jɔk wä ba kɛl cuarɛ tɛth kuth piny baŋ. Ki mi ti puɔrä cäŋ nhial ki mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cuarɛ run guŋ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t in nhiamdiɛn ci kɛn a töl. Cikɛ pal ni ley. Cikɛ pal ley tɛm kɔn liŋ tɛ riet ca lar ni kɛn i̱ cɛt kɛ tin ci kɛn kɛ lat. A la raan ɛ kɛn ɛ Kuoth kɛn ɛ ni tɛth. Jɛn puɔ̱nyni pal ɛ cärkɛ a la cä raan puɔ̱nykiɛn rɛy ciɛŋ thɔŋ mi kɛ kɛn tekɛ thur ni mɔni a la thur ni mɔ yɔ bɛ kul wä lat ila duɔ̱ɔ̱r. Mi tekɛ puɔ̱ny. But rɛy cärkɛ ni wän tëë thin ni mɔni la thur. Kɛ thil ram mi dee loc kuacɛ tɛ ɛ bɛ kɛn cɛ te rɛy cärkɛ ni wän ta̱a̱ dee ɛ lat kɛ jɛ. Ki thil ram mi dee thur ɛ bɛ kɛn cɛ te rɛy cärkɛ dɛ. Thurɛ kɛ wä nɔmɔ kɛn jɛ kɛ ŋi̱eth bɛ kɔl la physical. Mɛni ruath dap kɛ mëë danɛ wa gulɛ ti rɛy ŋi̱eth kädiɛn. Mëë bä kɛ ki jep kɛn jiɛn. Ti rɛy ŋi̱eth kädiɛn jɛn kua lar ɛn pal kun jiɛk. Ala di Kuoth pal. Kä ti lɔk Kuoth di Kuoth jiɛk di pal ala pal kun jiɛk ni tɛmɛ kä lesson kɛ kuidan. Ɛn mi te lɔcdu mi lany Kuoth. Ɛ jɛn Kuoth ruath dap kä jɛ. Ruath dap kä mi pal, ɛn mi pal mi lany Kuoth ruath dap. Okay. Ruath dap kä. So tɛmɛ kä guamɛn kä Yeah, guamɛ ni ka yeah, ci kɔn Monday ku thuŋ lat. Guamɛ ni ka Tuesday ca wä ni ina thi ca ra yar. Ca ra yar kin Israel. Ɛ nyak lɛ weth gan Israel ci wä jɛn jɔk rɛw bɛth barok kan bɛth ma dak ci kuoth lar ni ci muth wä ni na the tɛ ca ra yar ca kuoth jiök. Na the tɛ ci kɛ rɔ tin yar. Cikɛ ji̱ diɔ̱k diɔ̱r mi di̱i̱t. Ɛn täämɛ dee kɔn wee bɛl kɔn nɛy tëë wal ni nɛy tëë wal cikɛ ŋa̱th thɔl ŋu pal kɛn kuoth mi jiɛk kɔn. But kä kɔn ɛn täämɛ ni ŋäc yɛn pal kɔn kuoth. Pal kɔn kuoth jiɛk kɔ ca lar yɛn mɛ daan wä ni mɛ dee gua̱a̱k kuɔth guɛlä. Mi te rɛy cär kädu mɛ dee gua̱a̱k kuɔth gua̱l. Ko ka bieyni pua̱nydu ko ka duel in tithin ko ka thur bilu ko ka yioku ko ka gua̱l ladu. Ki a duel gɔr kädu ki ciekdu ki gatdu. Ko Yecu ca lar ni ram mi nhɔk ni gat kɛ ki ciekdu ɛ lɛnya ca rɔŋ ka. Ɛn mi dee gua̱a̱k kuɔth gua̱l. A te dini jɛn kä kuɔth. A jɛn kuɔth baaŋ na mɔn. Ci Baibul lat. So jɛn in yɛr na. Kɔn tɛmɛ na cikɛ jiɛk, cikɛ kuoth jiɛk pal kɛ kui̱ kä thɛl kɛ ŋa̱th. Ɛn tɛmɛ kä kɔn bä dɔ̱ran kuoth mi jiɛk pal kɛ lɔcdɛ. Ɛ cäŋ kɛn ɛ riɛkdɛ kɛn ɛ lɛ yath piny. Kɛ ɣöö ni ni kɛ ɣöö pal jɛ kɛ lɔcdɛ. Canɛ min kuën kä Roman kɛ bɔŋ ti̱ti̱ kɛ bɔŋ Old Testament. Canɛ bɔŋ New Testament min kuën ci Paul ŋu lat kɛ kui̱ pal kun jiɛŋ. Roman ciökä 1 bɛth 22, ɔkɔ 22. Paul jɛn ni Roman ciökä 1 bɛth 22, ɔkɔ 22. Jɛn ni Paul. A jɛn ni ruac kɛn i̱ pɛl kɛ duuni cu dɔ̱r ni kɛn. Kä cukɛ pal kuɔth in tiek pɛl wa pal ni ti ca lat ce̱tkɛ naath kɛ diit kɛ ley kɛnɛ muɔl piny tin la li̱w. Kɛ kui̱ mɔ cu kuoth kɛ cu pal ɣöö la̱t kɛ tin gɔl lo̱ckiɛn kɛ ɛ cɛ riɛt ɛ ca lar cɛ mɛndan. Kä cukɛ cu la̱t ni nyin puɔ̱cä kɛ rɔ cikɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ kuɔth luɛl kɛ kac. Kä kɛn pal kɛ ni mi ca cak kä lät kɛn ɛ ikɛ ɛ ci ma kuoth in cak ti diaal. Mɛn dee liak ni jɛ amɛn cäŋ, mɛn dee liak ni jɛ amɛn cäŋ kɛl nɔnɔ. Kɛ kui̱ mɔ ci kuoth kɛ cu pal ciaŋ puɔ̱cä diɛn jiɛk mɔ. Ci mɛn kiɛn ciaŋ tɔ̱ɔ̱cä cɔɔnikiɛn luɛl kɛ tɔ̱ɔ̱c mɛn ti kɔn tin kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bä ci wuni ciaŋdiɛn kɛ mɛn päl. Cukɛ wä go̱o̱n wä pa̱nykiɛn kɛ rɔ la wuni lät puɔ̱cä kɛ wuni den kɔ̱kiɛn. Kui̱ mɔ cikɛ rɔ nöŋ duäc kɛ kui̱ dueerkiɛn. Jɛ riɛt mi go̱o̱r mɔni cikɛ rɔ nöŋ duäc kɛ kui̱ dueerkiɛn. Ɛn ni mi ci kuoth ŋɛny kɛ dee ran wuni ni kɔ kuoth ŋɛny tɛ kɛ wuni ni ɛ guan ŋɛny kɛ nu. Kuoth la päl ran, la päl ji̱ caru. Kɛ kuoth canɛ puɔth kɛ buɔ̱m. Ɛn caru ni mɔ ben cu dak jɛn kua la na cikɛ rɔ nöŋ duäc kɛ kui̱ dueerkiɛn la cäŋ cikɛ li̱w dee duaar ni mɛn jiökɛ muth ni ni na tɛ bakɛ päl dee duaar. A wa school lan ni ni thaŋ guäth ni ɣɔn ni muth ni kuoth kɛ mu muth kɔc lac di thiec. Thaŋ guäth ni bä lot ni jɛ la thuɔk. Kɛ mi jɛn ciaŋ nath nɔnɔ. Thilɛ mi dɔ̱k mi dee kuoth lɛl gɔlkä kɛ kuoth la lueekä ni na. Kɛ bi na kä la na moc kɛ puɔm kɛ bi na rɔ ri̱t kä mi jiɛk mɔ. But mi ca ba̱ny piny ci mi ci tuɔɔk a te wi̱i̱ muɔ̱n a te ca riɛt kuoth ca ba̱ny piny. Ɛ nhök ran kɛ rɔɔdɛ kɛ nhiam ɛ jɛ la wi̱i̱ a lɛɛri kɛ ti diaal tɔ mi ci nhɔk ni rɔɔdɛ kɛ nhiam. Ɛ ci kuoth pɛl la wi̱i̱ a lɛɛri ni kɛn dueer diaal jiɛk tɔ. Cu wä ni dee ɛn kan tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ɛn wut kɛ ɛn ciek kan tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ, bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ rɛy cär ko bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Ɛ cäŋ kɛn ilat cäŋ kɛl a bi kuɔth yiëëd a wä wi̱i̱ muɔ̱n ɔ. Mɛn Christian ni bikɛ lät yi lät tɔ bikɛn kɛ lat. Kɛ thilɛ wee ti ŋut di as long as ci Kuoth Nhial cɛ te lɔcdu. Mi te ni raan rɛy lɔcdu. So jɛn gua̱a̱k ŋu pal kun ti jiäk ku guut thin, jɛn luek Kuoth kɔn ni jɛn cuar kuth jiäk pal. Ɛ ɣöö lɛ kɛn a wee nöŋ dueer ti a cany kɔn ni te kɛ ti jiäk. Mi pal ni Kuoth dädiɛn kɛ rɛy lɔcdu bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ wä pɛn ni thin. Kɛ wa ci mi cikɛ ruath däpɛ tɛth cukɛ ŋa̱r lɔ̱ŋ. Ci na tɔ̱ɔ̱c wuni cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ dan kɛn Baibol lan i̱ yɛ lɔ̱ŋ. Jɛn i̱ tuɔɔk bä kä Sodom kɛnɛ Gomora mi ci na ria̱ŋ ci na pal rɔ̱diɛn. Ci na guuni kɛ jɛn a jɛn cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔnɔ dɛ. Röl ci ria̱ŋ a te ci röl te raar. Tin te yio̱w ci na jiɛn kä Kuoth ca Kuoth pal. Kɛ ca nhɔŋ ni thɛl. Ci na com ni kɛ raan tɔ̱ɔ̱c kɛn ni ram mi ci rɔɔd in rɔɔd mi nan tok rɔɔd ni kɛ pal kun jiɛk ni ala kuoth in jiɛk lat kɛ raan kä rɔɔdɛ. Ji̱n kä rɔɔd mi nhɔk in rɔɔd leny Kuoth. Ji̱n Kuoth ri lɔcdu ji̱ ruath dɛp. Jɛ lat kɛ mi gua̱a̱. Jɛ lat kɛ mi gua̱a̱ ɛn mɛ dee Kuoth replace. Ɛŋun tɛmɛ ɛ Kuoth ri lɔcdu. So ci waŋ lɔc cuŋ Kuoth cɛ cu tuɔɔk. Ci waŋ lɔc cuŋ Kuoth cɛ cu tuɔɔk. And then ci Moses cɛ cuɔ̱ŋ ala cɛɛt kɛ kui̱ Kritho. Moses cɛ cuɔ̱ŋ ala cɛɛt kɛ kui̱ Kritho kɛ ŋu kɛ cɛ laŋ kɛ kui̱ nath. Kɛ laŋ kɛ kui̱ nath. Ala waŋ lɔc Kuɔth kui̱ ni ti ŋuanɛ. Waŋ lɔc Kuɔth cɛ kɛ waŋ lɔc ran. Waŋ lɔc Kuɔth lo̱k de kɛ jiɛk. In lat kɛ nath kä cɛ na moc kɛ puɔth baŋ Kuɔth mi dee na rit kɛ cɛ. Kä dee na luɛl kä thi̱n kual lo̱k kɛ ɣöö nhɔk raan rɔɔd. Nyɔk puɔ̱nydɛ lɛ Kuoth na cua pɛl ci kɔn liŋ nan kä ruɔ̱mɛn ci Kuoth kɛ cua pal ciaŋ puɔ̱cädiɛn. Ci Kuoth kɛ pal ciaŋ puɔ̱cädiɛn, ciaŋ puɔ̱cädiɛn mɔ ciɛ kɛ nuŋ lia̱a̱. Cikɛ rɔ nuŋ duäc. Kɛ ɣöö mi la tuɔɔk mi ca Kuoth ba̱ny piny la ben rik kɛn kɛ lia̱a̱. Jɛn la tuɔɔk. So in ciaŋ puɔ̱nydiɛn ni lut Kuɔth ni jɛ, lar Kuɔth ni bäkɛ päl bikɛ yuriat. Imagine mi ci Kuoth kɛ päl ni la ci Kuoth rɔ woc kɔr in. Guiyɛn ni dee kɛ tëk. Cäŋ thilɛ mi cɛ lät kä kɛ. Ci kɛn dee tëk. Dee kɛ riaw dee dual la thuɔ̱k. Kɛ dee kɛ yic. Kɛ mɛ ni kɛn kui̱c kɛn guaw kɛ thɛn. Kɛ mi kɛn wok loc kɛ ki jep. Nɛy ti ci kɛn kɛ dhiac mi dan. Ca guam lɔ dil. Dee kɛ wä näk. Ok. Ɛ kɛn wä kɛ ni cam thɔl kɛ dee duar. Tëë gaŋ Kuoth kɛ. Kɛ mi ci Kuoth buɔ̱m dee woc. Mɛ ni thɔl. Mɛ ni dee duar dan. Ci kɛ thil thɔl thɛn. Ci kɛ thil jiɛth thɛn. Ci kɛ thil late. Dueer Kuɔth ni kɛ kɔc lɔaacdɛ kɛnɛ puɔth baŋädɛ. Ɛn täämɛ mi ci Kuoth rɔɔdɛ woc ɛn täämɛ. Ɛ jɛn wuni ni bi kɔc lɔaacdɛ bɛ rɔɔdɛ remove. Bi tin la gaŋ ni wän bi kɔn ci mi cikɛ Kuoth duer wä kɛ man a kuak kɛ caŋ lɔŋä. Ci Kuoth gua̱ tɔɔt guɛny. Mi ci thɔl ti la gaŋ a piny ni wän cikɛ yop bɛ nhial cikɛ na cam. Ca wee ci piny dee thɔl. Kä gaŋ Kuoth ni kɛ ni wän. Yɛn ɛn dɛ dee kɛ rial la thuɔ̱k. Mi ci Kuoth rɔɔdɛ woc. Ɛ jɛn kual cɔŋ waŋ lɔc Kuoth. But Moses kɛ tëë kɛ ŋa̱th. Kɛ tëë kɛ nhök kɛ naath, nhɔkɔ ni naath alɔŋ thin rɔɔdɛ. Cuŋ kɛ guak Kritho. Tɛmɛ Kritho ja̱ ro̱o̱ nhial kɛ kui̱dan, laŋ kɛ kui̱dan. Cuŋ Moses kɛ tiɛp, ala Moses cuŋ ala tiɛp Kritho. Yecu tɛmɛ kɛnɛ kuɛn i̱ dueer kɔn. Kɛnɛ kuɛn lat i̱ ci kɔn lat i̱ jiäk i̱. Ŋot a laŋ kɛ kui̱dan, laŋ kɛ Kuoth päl kɛ kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ki kɛŋ ni ci rɔ raar rɛy warɛga kä tɛk. Yecu Kritho mi cɛ li̱w i̱ jath Kalvari. Cɛ li̱w kɛ liam dɔra, ala cɛ dee loc gɔl Kuoth. Cɛ dee loc tɛk. Ca ciötdɛ kɛk raar tɛ, lät i̱ cɛ ram ca ciötdɛ kɛk raar kɛ kui̱dan. But ci Kuoth ɛ jiɛc li̱th kɛ kui̱ ŋa̱thädɛ. Kɛnɛ kui̱ loc yädɛ kɛ rɔ piny. Ɛ jɛn the same to Moses. Moses, kɛnɛ ca̱ny ni nam mɛnɛ kɛn a nyuuni kɛ kuli̱w. Cɛ wä pal, cɛ Kuoth wä pal nɛ ni ti ni cikɛ mi jiäk lat la thuɔ̱k duni wä ɛn laŋ a kɔc lɔcdu pälɛ kɛ kɛ. Kä mi cikɛ bi pälɛ kɛ ji̱n ci lɔcdu bi däk. Ŋuäni ɣöö ɛn a liaw, a ta̱a̱ raar rɛy wak a tɛk, a tik, a liak a liam dɔraar. A liak a liam dɔraar. Kɛ kui̱ mɔ cu Kuoth pal a yɔ liŋ. Kɔn mɔ pal ŋa̱thkä. Cu Kuoth a yɔ kam cuɔn a bä. Jɛn a tuɔɔk ni mɔ. Jɛn a tuɔɔk ni mɔ. So ɛn täämɛ, kä cäŋ in jɔak din, ɛmɛ ca lar ni, ɛmɛ ca lar ni intercession. Laŋ. Jɛn pay kɔn lar tɛ. Laŋ. Laŋ. Laŋ kɛ kui̱ ram dɔŋ. Ɛ wa ɛ laŋ Yecu Kritho. Mi la laŋ kɛ kui̱ ram dɔŋ ni ti ji̱ tɛɛru. Ti gui̱ci ci ruacdi liŋ. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ wa cɛɛt kɛ kui̱ Messiah. Jɛn Moses cɛ laŋ kɛ kui̱ nɛn kui̱n. Wa mi laŋi. Mi laŋi, be honest with God about your attitude daily. Lam ja lar ni ciaŋi, say sorry to Him. Lam ja, lam Kuoth jiök ni ciaŋi ca duer. Kä lam ni a pal kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Ti ruac mi ci Yecu lat kä Matthew ciökä 5 bä 44. Lam la kɔl a cɔl Beatitude. Ki ruac Kuɔth wi̱i̱ pa̱a̱m. Matthew ciökä 5, Matthew 44. Ji̱ Jews ŋäc kɛn ɣöö ca wä pal kɛ kui̱ nɛn te nhɔk kä rɔ̱diɛn. But ci Yecu muc ŋun pay tuɔɔk, ŋun nhɔkä. Ɛn ɣöö ni ji̱n ka̱n ci bi pal kui̱ nɛn te nhɔk, te nhɔk yɛ rɔ̱dun. Mɛn ni ti la gui̱c ji̱ wac kɛ ji̱ bi pal kui̱diɛn. Matthew ciökä 5 bä 44, jɛn kä lar jɛ yɛ. Nhɔk ji̱ tɛ̈run. Kä pal kɛ kui̱ nɛn tin muɔc kɛ yɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö bi yɛn a gaat Gu̱u̱run ni ti nhial. Kɛ ɣöö jakɛ cäŋdɛ kä lɛp kä ni ci jiäk kä ni ti gɔw. Kä jakɛ nhial kä ji̱ cuŋni kä ni ti thil cuŋ. Kä mi nhɔk yɛn ni ti nhɔk kɛ yɛ, ɛ muc ŋukä bia jäk ɔ? Kä ci jɛn min la̱t kɛ thol thol bä kä bɛ. Ɛ jɛn. Ala ruac lat Yecu lat nuni ni ji̱n lam ni a pal kɛ kui̱ nɛ ni tin guic ji̱ wac kɛ ji̱. Ni tin nyiri. Kɛ thil ram mi dee wee, thil ram mi nyiri ɛn dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. La ti ni kɛ ram mi nyiri yɛ rɔ̱dun. Mi cieŋ kun kuac baŋ. Ciɛ tin yɛ muc yɛ cieŋ mi kuac. Ram mɔni puɔ̱ny wa di pal kɛ kui̱dɛ. Jɛn ci Muthɛ. Muthɛ ca cieŋ jiɛk alɔŋ gaat Israel. But cɛ pal kɛ kui̱ ŋa̱ndä. Cɛ pal kɛ kui̱ nath. Jɛn Yecu Kritho ca cieŋ jiɛk wi̱c jath kä Kalvari. But cɛ pal kui̱ nath. Stephen ca cieŋ jiɛk. Cɛ pal kɛ kui̱ nath. Ca Paul cieŋ jiɛk, cɛ pal kɛ kui̱ nath. Palɛ kɛ kä kui̱ kɛn mi lɛt kɛn. Kä mi ci jɛn nɔnɔ. Ni Paul cɛ wä ni ŋuɛn ɔ dee ciöt dee tɔ̱ raar kä ɔ dee ji̱ ruɛl dee kɛn ci kɛn. Yɛn nɛn tɛ. So ɛ jɛn lat kɔn ɛ walɛ. Ala pal kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Ɛ symbol kɛ kui̱ Yecu Kritho kɛ pal laŋ kɛ kui̱dan tɛ. Cäŋ nɛmɛ kɛ kɔn iti jiɛk. Ɛ Kuoth Nhial kɔc lɔc ikɛ ni tin ji̱ dueer min ji̱ cuŋ ni tin te luɔk Kuoth. Tɛ min kɛ kɔn lat gua̱a̱ lat kɔn wuni ni kac naath raar kä Kuoth la tuɔɔkɛ kɛ mi ca Kuoth mi ca lät a luaac kɛ mi ca lät kä kɔn. Kɛ lɔc na thi̱n jiɛk, thi̱n jiɛk mi puɔ̱ny la car Kuoth la ja wocɛ la tin gɔy tin Kuoth lät kä kɔn. La jiɛk mi la ka la kɔn pen in nindiɛn la ci lɔcdan la tɛth kɛn tɛmɛ kɛ ɣöö canɛ mi ci tuɔɔk kä kɔn mi gɔy ci Kuoth lät kä kɔn ci kɔn a par wec. Mɛn rɔ mɛn car pɛ. Ɛn nɔmɔ puɔ̱nyni kɛ cu lɔcdu nyuɔɔn ɛn tɛmɛ kɛ cu Kuoth lät tɛ luac rɛy luacdu. Kɛ ɣöö ɛn pal Kuoth ɣöö lät Kuoth tɛ luac ni cäŋ rɛy luacdu. Mi ci Kuoth lät tɛ luac ni cäŋ rɛy luacdu bi cu ben ni pal kuth ni jiäŋni. Pal kuth ni jiäŋni tuɔɔk rɔn a lɔcdu. Bi cu bɛ rɔɔd cu nhɔk ɛlɔ̱ŋ dhen mɛn tɔ̱diɛn. Nɔmɔ puɔ̱nyni ca cu par kɛ ɣöö cärɛ ram mi ci Kuoth buk. Ki ci ruath dapɛ ci tɛth. A nyɔk mɛn tɔ̱diɛn yuni ni mi ji̱n raan Kuɔth cu compromise kɛ na. Cɛn cɛ yio̱k lɛl mi jiɛk wi̱i̱ lar ni wu kɛ lɔŋ Kuɔth wu na riet kä Kuɔth na jiömi ni mi ci cuɔ̱ŋ a diɛr. Jɛn yɛ dee Aaron a lat. Mɛn tɔ̱diɛn bä ɛ wuni ni ɛn ɣöö ni naan cikɛ rɔ̱diɛn yar kɛn ji̱ Israel mëëdan ci kɔn kɛ bi blame, ci kɔn kɛ bi lɛl ni ni ɛŋu cikɛ rɔ̱diɛn yar mɛn kɛ wä ta yar kɔn rɔ̱dan bä. Gual kɔn gua Kuɔth kɛ mi jiɛk. Waŋ lɔc Kuɔth la ja luɔc kɛ jɔk kɛ puɔth baaŋ Kuɔth mi ca puɔth thiec. La waŋ lɔc Kuɔth la ja luɔc kɛ jɔk luɔc kɛ puɔth baaŋ Kuɔth kɛ luɔc kɛ waŋ lɔc cuŋä jɔk kɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Mi ca wä dee dak ɛ Kuoth cu Yecu Kritho ben kɛ guath ɛ ro̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ puɔth baaŋ Kuɔth cu waŋ lɔc cuŋä mi dee Kuoth wi̱c muɔ̱n dui̱r kɛ dak ɛ jɛ. Cu luɔc jɔk ɛ jɛn cu tuɔk kä Muth ɛn dee. Cɛ kɔc lɔc Kuɔth cɛ thiec. Mɛn tɔ̱diɛn jakdiɛn wuni ni ji̱n lam ni a pal kɛ kui̱ ni tin guac kɛ ji̱ ni tin bi ji̱ kɛ ji̱ dueeri ni ti yɛn kɛ ter. La ram mi lo̱k yɛn nyin kun lam ni a pal kɛ kui̱dɛ, bi Kuoth a lo̱k ki bi Kuoth yɛn diaal lo̱k. So therefore kɛ jɛn Sabbath School lan a wala mi ti kɛ thiec. You have to write to my emails, gordobuol@gmail.com. Then we will discuss all this thing. Kui̱ mɔ jɛn ki di telephone a yɔt kä 315-680-4388. Then they gonna discuss furthermore. Kui̱ mɔ a liak tɛ Kuoth ca jany along, but you must love God more than you love yourself. In Jesus' name I pray. Amen.